Hola, vamos a aprender parte del cuerpo humano en Asháninka. Tsame ayotero ashi avatsape añaneki. Cabello, ishintsi. Ojo, okitsi. Boca, vantentsi. Hombro, shempatsi. Dedo, akotsapa. Brazo, jempekintsi. Rodilla, yeritontsi. Ceja, tamakontsi. Nariz, botontsi. Oreja, yempitantsi. Cuello, tsanotsi. Mano, akotsi. Codo, konantsi. Pierna, boritsi. Pie, iitintsi. Pasonki maroni.